Tukiwa hatutakubaliwa hapa, tutaenda mbele. Tukarite kwa igita rinene nontu bwa kwithirwa ntura yetu e Mwitumura sublocation, sublocation ina kuremerwa gukwingi kwa nchobi, na twakare nthiguru turi vijana tuga no mwanka tuthirie nchobi, twarwa na nchobi uria kumbikana, lakini muntu umwe gatigati ka bauti ki baria twagwataga, areta mararamiko, eti twetire twajukia mbetiri kwawe, na narua iria tumbire kuumanwa twi twinthe nthaka uu bukwona, twaumba gukinya kambine yetu iria iri akui e Gaitu police station, twaumba gukinya ona twaria na tukwereanwa na OCS buthongia gututhikira. Ibwega nontu bwa ngugi ya ana betu, ndi chairman o ntura iria, ngugi iria baitite nthaka cietu, nontu itwarikania na itwakarite nthiguru turathithia joint committee ya nthaka cietu, na atongeria betu ba ntura iria ya Mwitumura, na turarikania ntura yetu kana area yetu ikuthira, ana batikuthoma, aria bakugura batikinyitie, ana bakugia mau, nandi mantu jaja jonthe turona mantu jaja batwi tukinyira antune gutithongi, na turarikania na barauga nontu ibo baranyunya nchobi baumirega, na batugwata matu buru batwira bo baumirega na beeta nandi gwita ngugi, nikenda bakethwa bena iria igwitwa community policy, iria itongeretue ni area manager wetu na bwana area chief, bwana Japhet Muthuri, uria tumwendete mono nontu bwa kwithwa atungite mbaru ki ngugi iria ikuritwa na mantune jonthe jaria tukurita, natwi turi ana betu bantu, turi ibethe bao baana baba, ibaitite ngugi nthongi nontu bwa nchobi iria baragwatire, na muntu eeta athondeka igamba, kenda agweta antu bairi, kenda babangi bamatuka, kenda amenya kuthithia igamba, kenda marwa yeta na mbere kurugwa. Itugite ni tucietitie mbukune ya Amosi yugaga antu bairi, 3 kwambiria 1, antu bairi batitania rugendo batirikenie. Iturikenie na ana betu, gwita uria kugeeta, na chibu wetu, na area managers betu, na iturikenie baatwi, uti nchobi ikarugwa ndene Mwitumura sublocation. Nchobi iji tukwona uria ikututhukia. Na bakugwata, bakukinyia amwe bagwata muntu ugwitwa Kirimba. Nchobi ikwaumirire ati baretwe kambine gutwike ka baiyite. Babunjia nyomba, baiya. Na bakirwa babunjia nyomba, baitite nchobi mutine na iguru. Kwou ikio turi aja narua ni untu bwa kwithira nthaka iria icirathitangi ticio ciagwataga nchobi, ikira na sau nio yorganizite mantu jau, na narua tukwijite. Gwatuika aana bau bakaingirwa, mwiriga juingirwe jwi junthe. Undi ai murebi, kuma nchobi ikuthira, thaa inya bwinthe buntegera, ndekaira nguo iti bui, thaa indi sawa. Aya inya gwakwa ibarande kwana, thaa ibate ana kairi nontu iratiganire nyomo.